Lah, kamu naik sini, Endong, payo. Milih lah. Milih lah. Jadi lemak. Dia mengupi itu kapan? Subur nian tanah, ya? Lah dua kali dia, Tina. Lah dua kali? Dusun mana kau tu, Can? Aku? Tanjung Agung aslinya, hanya di ini, Perandonan badah usaha. Lah pindah. Rumah Mang Icon, na. Icon, au ya, au, mamangan tu, bibian, bininya tu. Kami nde lanang tu. Au, sandi Maring. Kami dulu undangan kan dia orang di sana. Ngawinka Rulan. Aku di ini. Kan juga lu nini. Aku undangan bae, nganggo nedom waktu itu. Au. Undangan hanya. Lios dek bedie dia datang ko. Awak lah digari di sini. Dia lengelam. Lengelam. Di jangan ciwa ni nak. Ada, ngapa sangka? Masih dia. Kami lah milih. Nah, kayak bola. Panen ubi. Batakkan ayo mat kau. Ini besile madu nek kuning ni, ya. Ambil nek besar ni, mpuk dikit. Bawa di kapal. Bukan milik, Mak. Ada nak kena ngawon, nah. Ambil besile madu ni bae, Yos. Sampai situ, Yos, ya? Oh, sampai pucuk tu. Sayang murah harganya. Dia bisa 2.000, bisa 800. Dia bisa 2.000? Dia bisa 2.000. Masih mahal. Maunya. Siapa? Awal, anu, masih sutik, hanya lah, anu, lagi main ni. Aku anjam nian nganu, apa namanya, nganuka besile ni. Apalagi yang mengikas tu, oi. Saya lah. Anjam ke kaya, kaya. Oh. Nemu sijat, nemu sijat. Barang poin yang ni. Mau ke mana di dusun? Di dusun. Ini yang masih hidup? Lah mate. Mate, ya? Ini malam nyengok ke ini kami. Ke bapang Lios. Bapang Lios. Di? Ke Cawang Baru. Oh. Anu, sape namenye? Sempat due Cawang Baru mati. Aku nyengok tadi. Masih sepupuan pula ya. Reni ni, oh, ya. Masih dedakan juga ada ngah dia. Au. Kami sampai nyengok di malam, lum mate dia dang sekarat tu, nek betine tu. Hanya